ད་ཤོག་ལྷེ་22པ་ལ་གཟིགས་རོགས། 下面请看第22页。 བསླབ་ཚན་7པ། 第7课。 མགོ་ཅན། 上加字。 མགོ་ཅན་ར་ལ་ས་གསུམ་པོ་ཡི་གེ་ཡི་མགོ་ལ་བཞག་ཆོག་པས་མགོ་ཅན་ཟེར། 藏文有ར་ལ་ས་三个上加字。ར་ལ་ས་三个字母可以加在部分基字上面，叫做上加字。书写时，ལ་ས་保持原形，ར་只写第一笔和第二笔，ར་ཉ་བཏགས་རྙ་除外。 拼读顺序：上加字加基字拼出音节音。 གཅིག། ར་མགོ་ཅན་གྱི་ཡི་གེ་12། 12个ར་字头。 ར་ཀ་བཏགས་རྐ། ར་ཀ་བཏགས་ རྐ། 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 ར་ག་བཏགས་རྒ། ར་ག་བཏགས་ རྒ། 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 ར་ང་བཏགས་རྔ། ར་ང་བཏགས་རྔ། རྔ། རྔ། ར་ཇ་བཏགས་རྗ། ར་ཇ་བཏགས་རྗ། རྗ། རྗ། ར་ཉ་བཏགས་རྙ། ར་ཉ་བཏགས་རྙ། རྙ། རྙ། ར་ཏ་བཏགས་རྟ། ར་ཏ་བཏགས་རྟ། རྟ། རྟ། ར་ད་བཏགས་རྡ། ར་ད་བཏགས་རྡ། རྡ། རྡ། ར་ན་བཏགས་རྣ། ར་ན་བཏགས་རྣ། རྣ། རྣ། ར་བ་བཏགས་རྦ། ར་བ་བཏགས་རྦ། རྦ། རྦ། ར་མ་བཏགས་རྨ། ར་མ་བཏགས་རྨ། རྨ། རྨ། ར་ཙ་བཏགས་ རྩ། ར་ཙ་བཏགས་རྩ། རྩ། རྩ། ར་ཛ་བཏགས་རྫ། ར་ཛ་བཏགས་རྫ། རྫ། རྫ། ཚིག་གསར། 生词。 ར་ཀ་བཏགས་རྐ། ཆ་ཞབས་ཀྱུ་ཆུ། རྐ་ཆུ། 渠水。 ར་ག་བཏགས་རྒ། བ། རྒ་བ། 年老。 ར་ང་བཏགས་རྔ། མ་ན་རོ་མོ། ང་མོང་། རྔ་མོང་། 骆驼。 ར་ད་བཏགས་རྡ། ར་རྡར། བ། རྡར་བ། 磨。 ར་ན་བཏགས་རྣ། བ། རྣ་བ། 耳。ར་བ་བཏགས་རྦ། ར་ལ་བཏགས་རླ། བ་ས་རླབས། རྦ་རླབས། 波浪。 ར་ཏ་བཏགས་རྟ། པ། རྟ་པ། 骑马人。 ར་མ་བཏགས་རྨ། ཆ་ཞབས་ཀྱུ་ཆུ། རྨ་ཆུ། 黄河。 ར་ཙ་བཏགས་རྩ། ཁ་བ་ཁབ། རྩ་ཁབ། 注射针。 ར་ཛ་བཏགས་རྫ། ཆ་ཞབས་ཀྱུ་ཆུ། རྫ་ཆུ། 澜沧江、雅砻江。 གཉིས། ལ་མགོ་ཅན་གྱི་ཡི་གེ་10། 10个ལ་字头。 ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ། ལ་ཀ་བཏགས་ ལྐ། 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 ལ་ག་བཏགས་ ལྒ། ལ་ག་བཏགས་ ལྒ། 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 ལ་ང་བཏགས་ལྔ། ལ་ང་བཏགས་ལྔ། ལྔ། ལྔ། ལ་ཅ་བཏགས་ ལྕ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ། ལྕ། ལྕ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ། ལྗ། ལྗ། ལ་ཏ་བཏགས་ ལྟ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ། ལྟ། ལྟ། ལ་ད་བཏགས་ལྡ། ལ་ད་བཏགས་ལྡ། ལྡ། ལྡ། ལ་པ་བཏགས་ལྤ། ལ་པ་བཏགས་ ལྤ། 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 ལ་བ་བཏགས་ལྦ། ལ་བ་བཏགས་ལྦ། ལྦ། ལྦ། ལ་ཧ་བཏགས་ ལྷ། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ། ལྷ། ལྷ། ཚིག་གསར། 生词。 ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ། ན་རོ་ལྐོ། ག་ལྐོག། ཏ་ཞབས་ཀྱུ་ཏུ། ལྐོག་ཏུ། 暗中。 ལ་ག་བཏགས་ལྒ། ས་འགྲེང་བུ་སེ། ར་སེར། ལྒ་སེར། 姜黄。 ལ་ང་བཏགས་ལྔ། བ་ཅ་ཞབས་ཀྱུ་བཅུ། ལྔ་བཅུ། 50。 ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ། ཞ་གི་གུ་ཞི། བ་ཞིབ། ལྟ་ཞིབ། 监视、观察。 ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ། ང་ལྗང་། ཁ་ཞབས་ཀྱུ་ཁུ། ལྗང་ཁུ། 绿色。 ལ་ད་བཏགས་ལྡ། ག་ལྡག། པ། ལྡག་པ། 舔。ལ་བ་བཏགས་ལྦ། བ། ལྦ་བ། 颈瘿。 ར། ལ་པ་བཏགས་ལྤ། ག་ས་ལྤགས། ར་ལྤགས། 羊皮。 ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ། ས། ལྷ་ས། 拉萨。 གསུམ། ས་མགོ་ཅན་གྱི་ཡི་གེ་11། 11个ས་字头。 ས་ཀ་བཏགས་སྐ། ས་ཀ་བཏགས་སྐ། སྐ། སྐ། ས་ག་བཏགས་སྒ། ས་ག་བཏགས་ སྒ། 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 ས་ང་བཏགས་སྔ། ས་ང་བཏགས་སྔ། སྔ། སྔ། ས་ཉ་བཏགས་སྙ། ས་ཉ་བཏགས་སྙ། སྙ། སྙ། ས་ཏ་བཏགས་སྟ། ས་ཏ་བཏགས་སྟ། སྟ། སྟ། ས་ད་བཏགས་སྡ། ས་ད་བཏགས་ སྡ། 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 ས་ན་བཏགས་ སྣ། ས་ན་བཏགས་སྣ། སྣ། སྣ། ས་པ་བཏགས་སྤ། ས་པ་བཏགས་སྤ། སྤ། སྤ། ས་བ་བཏགས་སྦ། ས་བ་བཏགས་སྦ། སྦ། སྦ། ས་མ་བཏགས་སྨ། ས་མ་བཏགས་སྨ། སྨ། སྨ། ས་ཙ་བཏགས་ སྩ། ས་ཙ་བཏགས་སྩ། སྩ། སྩ། ཚིག་གསར། 生词。 ས་ཀ་བཏགས་སྐ། བ། སྐ་བ། 稠、浓、涩味。 ས་ག་བཏགས་སྒ། ཆ་ས་ཆས། སྒ་ཆས། 鞍具。 ས་ང་བཏགས་སྔ། མ། སྔ་མ། 过去、前面。 ས་ཉ་བཏགས་སྙ། ན་སྙན། མ་ན་རོ་མོ། སྙན་མོ། 动听。 ས་ཏ་བཏགས་སྟ། ར་འགྲེང་བུ་རེ། སྟ་རེ། 斧头。 ཞ་འགྲེང་བུ་ཞེ། ས་ད་བཏགས་སྡ། ང་སྡང་། ཞེ་སྡང་། 怨恨。 ས་ན་བཏགས་སྣ། ཚ་ན་རོ་ཚོ། ག་ས་ཚོགས། སྣ་ཚོགས། 各种。 ས་བ་བཏགས་སྦ། བ། སྦ་བ། 隐藏。 ས་མ་བཏགས་སྨ། ར། སྨ་ར། 胡须。 ས་ཙ་བཏགས་སྩ། ན་རོ་སྩོ། ལ་སྩོལ། བ། སྩོལ་བ། 赏赐。 ས་ང་བཏགས་སྔ། ད་ར་བཏགས་དྲ། ན་རོ་དྲོ། སྔ་དྲོ། 上午。 ས་ང་བཏགས་སྔ། ཉ་གི་གུ་ཉི། ན་ཉིན། སྔ་ཉིན། 前一天。 ས་ང་བཏགས་སྔ། ཕ་ཡ་བཏགས་ཕྱ། གི་གུ་ཕྱི། སྔ་ཕྱི། 前后。 བསྐྱར་སྦྱོང་། 练习。 གཅིག། ར་མགོ་12དང་ལ་མགོ་10། ས་མགོ་11བཅས་སོ་སོ་བྱང་ཆུབ་པར་འདོན་པ་དང་དེབ་ཐོག་ལ་བྲིས། 熟读抄写12个ར་头字、10个ལ་头字和11个ས་头字。 གཉིས། འོག་གི་ཡི་གེ་རྣམས་བསྡུར་ནས་སྒྲ་གདངས་ཀྱི་དབྱེ་བ་འབྱེད་དགོས། 辨析拼读下列各字的读音。 སྔ། ལྔ། ལྔ་པ། ལྡན། སྟོན། སྟོན་ཀ། རྒ། རྐ། རྐ་ཆུ། ལྗང་། ལྕང་། ལྕང་མ། རྩ། རྫ། རྫ་ཆུ། རྟ། རྡར། རྡར་བ། གསུམ། བསླབ་གཞིའི་ནང་གི་ཚིག་གསར་རྣམས་བློ་འཛིན་བྱེད་པ་དང་དེབ་ཐོག་ལ་བྲིས། 背 诵和抄写课文中的生词。